Mii dal dat muitala. Oktii áigá dolin lei Hyrule báikkis. Muitaluvvo muhtin lágan gollefámu birra, mii lei doppe čihkkojuvvon. Ledje ollu olbmot mat dorro, ohce dan golle eatnama. Muhto ii oktage goassege boahtán ruoktot. Ja ovtta beaivve galgá dat bahá vuoigŋa boahtit doppe dan golle eatnamis. Ja nu ahte gonagas de galgá čieža viisá bidjat. Ja dat gal čieža viisá galget giddet dan geainnu dan golle eatnamiidda agibeaivái. Ja, ja. In mo gille šat lohkat. Oh! Hä? Geahča dal. Hä? Nugo mun easka muitalin dás, váinna go Super Nintendo lei vuosttaš konsolla mas eisto muittán speallat. Ja váinna bet dol speallat. Ja, lea dan vuosttaš olbmá namma leamaš gii speallá, gii dat de vel leamaš, mun in muitte. Kult. Lea dan nuppi olbmá. Okei. Level 79. Ja dál mun gojin, dá lea mu unna viellja, LHI, Lars Heaika Idivuoma, 231. Die lea mu unna viellja. Ja vai mus ii leat váibmu, mun ledjen hálan álgit ođđasis speallat, mus ii leat váibmu dáid sihkkut hieret. Vai sáhttá sihkkut. No, vai sáhttá, jus maid sihkun, de mun boađán agibeaivái gáhtat. Čierrut beivviid ja ijaid, go mun dáid sihkun, dáid min dološ muittuid. Vai, vai, vai. Vai makkár dološ muittut. Vai, vai, vai. Hä? Ja jáhkán mun nagohan geannu na goddit. Muhto bisan, ja. Buorre go mus gal guide. Oflastáppi, ja mun vuorddán dan, na juo, na. Die lea. Mii dán ráigge, mii dál. Vai dán ráigge? Niibi, aha. Dat gal lea niibi. Niillas. Yes, okei. Yes. Galggan mo gearggašit, galggan mo leat rehálaš. Hä? Earret liikon mun rehálaš, juo. Ojá! Geahča dá! Dá mus gal golleniibi, duolna. Duo Glora-Máhtte, mii dá, buorre lea go mus de garoflaččat mielde. Aha. Mana báhcit, beare báhcit. Ai, mun vártán dusa časkit vuos, goas dat jitnjui. Jee, jee, jee. Dá mun jámán daidda lottiide. Ai, dat maŋimuš lottit mat bohtet. Mat bohtet nala. Dat vuosttaš lottit eai boađe nala, muhto maŋimuš lottit dat ruhttet njuolga nala. Gos mun lean? Na jo. Nie. Mo gahččen vulos. Ii. Duolna, jo. Ai, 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 uf. De mo gergen. Buorre go mus coach mielde. Ol gitta, ni leamagan geahččat. Dás sáhttá geahččat dan min agálaš gilvvu. Ja buorre go mus coach mielde. Coach Niillas. Coach Alanden. Muhto lea goit de nu šaddan váldocoach. Šattan ringet, go mo álggán lahkonit, go mo lean golbma nagohan časkit. Ja de coach ferte veahá gierdat oaidnit. Ja Niillas ja Alanden. De álggii go dologiin dáhcet, de buorre. Coach ferte gierdat oaidnit go oahppi veahá bargá boastut. Ojá, ojá, ii hále oaidnit go mo nagohan goddit. Na. Dál lea buorre, dál lea suhttan. Muhto manis máhkkán dat jiena dahket, mus manná veahá buorebut. Dál dat ii lean guhkkin eret, dat mus strategiija go coach Niillas lea veahkehan mu veahá. Okei, nie. Duolna loddi ovdii ges bođii juste. De, dál de Niillas. Dál de sáittán nagodit. Dat lei buorre go dien muitalit munnje. Sáhtán dan vel guhká dán hommat muđui. Mo ges dan dologiin dájun. Ah! Guktii vel, guktii vel. Gal lea dakkár mus lea. Ja, de ma gal birgen. Gal lea, gos mu mana lea. Bealle mu mana dalle hen heikkan. Lea ma duhtán dan njuollahomma bidjat. Dola na goin deaivan. Dai, ge. In lo noin nusko. Bidjat varas nusko. Guokte. Odne sponsa dalle Swedish Match. Ja gal dieđán birra mu. Go mii sáhttit riŋgedit maŋŋil. Ja, de jáddut gapslan baktanis. Ja muitte duon bidjat. Na mii dál dáhpáhuvvá? De nillas ja alán, de ná logi giitu go lehpet mu coachen. Ja ala, ii, ma lobben maŋŋá gahččá vulos. Coolt, dalle oaidnit, áre, mun dalle, leago mun vai leago mu stuorravielja vai gii dat válljii. Somás gal lojahii min suppinuppelot, dalle bidjan Coolt namma, Coolt. Na, viehtá mun leamašan go dat bođii. Dat bođii 94. Na mun leamašan dalle 12 lohkai. Mun dego fjortis leamašan go mun dás beal Coolt. Mu namma gal lea Coolt. Gii dat gille lohkat. Triforce. Golmma riikka. Vuoimmit. Moi, lea guhkes čálus. Gierdá duon lohkat. Ii, ma go biemus duo. Gierdá dien lohkat. Juo, juo. Moi, mun dalle jo áibbas ordnegis, juo. Ii, mun lean juo nu dološ gamer, mun nagodan dien lohkat. Juo, juo, áibbas ordnegis. Juo. Ja dá gal lei Triforce dat ođđa eaiggáda gávdná, ohcan. Now touch it with a wish in your heart. Na dá mii mon sávan goit, oi, ja gean dalle Ruošša, ja, juo, Triforce, juo. Golmma riikka fápmu, juo. Ruošša vuostá. Ja makkár juo galgá sávvat. Maid dal mon sávalivččen? Mon sávan ahte mu Polaris Star Trek doaibmá vel ovtta dálvvi. Makkár maŋŋá stivva, makkár ođđa dempáriid dasa bidjat. Mun sávan ahte dat doaibmá vel ovtta dálvvi. Mii dal oaidnit boahtá go sávaldat dat duohtan. Muhto mun in goassege muitte. Mun jáhkán, mun in leat goassege dalle dolin, dalle 20 jahkáige mun in goassege dán nagodan. 25 jahkáige. Okei. Return of the King. Eiseváldi. Dál lea Guovdageainnu girku. Diet lea, gal diet lea. Gal lea min Guovdageainnu báhppa. Diet lea mázelaččat, dál lea munnje seavvime, ma lea giitu. Ja. Ja, gos mii dál leat, vári hávdeeatnamin. Jo, nu orru lehken. Jo, lávii girmai goaskimat leahkit. Ja mii dál lea, árven Girona gielddaviessu, jo, árven Gironis, jo. Ja giitet mu miehtá Sámi. Ja mu Eanodat dervastuvai. Ja dál lea meara Romssa bealde, ne oro, ne giitale mu. Ja ii leat Romssas dál, jo, ekká dat láikke leahkit. Ja dat lea noaiddi, su biigá. Ii leago reaŋga, muhto leago biigá vai reaŋga? Rona rezzas gal. Geargga mii dál geahččat. Mii fertet geahččat lohppii go lean oktii nagodan. Die lea murreme. Murreme iežan dat olbmot. Gos mii dál? Dál njurgganasain spelleme, gos dat lea, ahte musihkkárat orrot. Anáris dat lei dieđus Ijahis idja festivála geahččat. Ja mii dál? Dál lea Málmmavári ruvke. Ii leago Biedjovákki ruvke? Dál doppe lei dakkár, lei Biedjovággi. Ja. Ja fas dál lei dahká. Mat leat go Kárášjoga dat Strømeng niibedahkkit. Ja. Ja mii fertet munnje loktet min niibbi. Odne sponsor Strømeng. Ja gos mii dál? Dál gal muhtin gilli dán, árven Guovdageaidnu. Ja mii balvvaid siste vuos. Death Mountain, jo. Death Mountain, dat gal lea Gironis dat ruvke. Ii leat gal báhcá doppe váttis muittuid olluid. Ja. Ruvke, ruvke, Gironvárri lei vel fiinnis ovdal go, Luossavárri lei ovdal go ruvkke bidje dohko. Ja mii dál suhte, dál gal vázzit gos ná suhkkes vuovdi. Ja mii de veahá váccašit davveliin, gal mii lea sohpar ollu. Doppe lei dakkár vel leahkit. Vaikko liikui hippastallat. No niin. No mii dál. Orru veahá dakkár smávva antiklimáksa dalle šaddá go nogai dat homma. Forever. Ojá, bohte lát. Die mii galgat geahččat. Gohta dat, iige das ii mana beassat hiere. Ii. Dál lea dološáiggi spealla, dus ii báhá geahččat gitta lohppii. Ja, ja.